Chuma nusu kĩkalika kĩkauma. Chuma kĩtilikanga. Chuma kĩkalika kĩkauma. No nusu wĩthĩawa wĩ. No ve mũthĩna nĩ wĩ around. Nĩ va. Nĩngĩ watu isingeweza. Twaisye atĩ. Eh. Maũndũ ala angĩ monthe no twĩke. Eh, lakini vau. No, it's a no. It's a big no. It's a no. Okay. Ona Ngai akĩtotele metune. We. Akũlya ai. Nona nesa kweli kana nona naĩ. Kana nĩ nye ngũngona naĩ. Kana nĩ nye ngũngona kana nĩ kĩtio makũmavĩtũkanĩa. By the way, Masia. Ehe. Nĩenda kũnenda kaĩndũ ka once and for all. Oh yes. Ndienda katũngĩlĩle ĩngĩ. Ehe. Ve makũlyo amwe. Mhm. Makũlyo amwe ndĩsĩkĩa nesi mũjinga kana. Macha. Yĩ ve mũndũ ambĩte hotelinĩ. Ehe. Tigo? Ĩĩ. Nĩ best wakwa. Ehe. Ngĩa. Ehe. Angũlya ko ũya. Andũ asu ĩ, maelewe. Methĩawa maimanza vandũ va kwambĩĩsya conversation. Ĩĩ. Nũndũ ona ti ĩndĩ mambĩlĩlye ũyu. Eh. Ona kuosa kũno mũkomanĩwa nĩ mũndũ akwĩte ngũ mbene mbene. Eh. Ũkethĩa nĩwe no umĩte kĩthekanĩ kuuma kuna ngũ. Na yu mũkũlye ĩ, kouma kuna ngũ. Sasa. Sure. Eh, yu kwanza ĩla tuisoma high school. Wakomana na mũndũ akũlya ĩ, ko wasyoka school. Na nĩ wene wĩna uniform. Wĩkĩte uniform. Maũka kwa bag. Kono wene ndwĩnũkĩte wendete chao. Nĩ nesa mũsũngĩe. No, nĩendee na ũthambĩa. Nanĩ tomwe wĩ kwangu. Nĩendee na ũkwangwa. Honestly. Kana mũndũ nakuona. But I think methĩa maimanza vandũ va kwambĩlĩlya ka conversation. But anyway, no mantho o mantho yokũlyo. Ũndũ ona yu oyu twĩambĩanĩa. Eh, kũnena mũndũ atona kwĩa yui. Nona wakunĩa mũndũ simu. Hello, watinda ata? It's okay. Yu e vitabu. Yu ekana kũlika mbinĩ wa story. Nde kuenda direct. Yeah. Ekwĩa yui. Amba kũkwĩa hello. Mhm. Ailĩ kũkwĩa yui. Ũkethĩa ata. Yeah. Yu tũlikala va story ekwĩa yui. Ehe. Ũsu nĩ mwambĩĩsyo wa ngethi. Nĩkenda yu ambĩĩsye. Yeah. So yu na makũlyo angĩ yu shago wapi wapi. Ona wĩ kĩthekanĩ wĩthĩe mũndũ ũsu akũkũlasya ai ko wĩithya. Ko wĩithya. Na no kuona wene ona ndĩithya. Yĩ vandũ va kũtavya mũndũ ũsu ona imũsũngĩa ũndũ vailĩte. Eh, eh. Emanthaa vandũ ambĩe conversation. Kana mũndũ, nalilikana kangĩ, kana mũndũ ekwona ũkuĩte ivu aikũkũlya ĩ ko wĩ mũito, ko wĩ mũito. Aiye. Mbonetwe ũvona. Nesla peto session. Ona vu veo. Nalilikana vu. Esla peto session na vu veo. Ye nũndũ nũkwona nĩ mũito. Na no ũngũlye ĩ ko wĩ mũito. Surely. No vandũ vaĩthĩa no methĩawa maimanza vala mekwambĩlĩlya conversation. Kuni kwa. No, ũsu tũkaelewa. Masili kwa. No, wongo akakũtavya na wazi atona wazi for the last time. Eh. Kĩndũ kĩĩ kyalikile. Ndikakĩa dressing. Chali. No, maũndũ ala mwĩto thĩe ma kawaida anatwoselela. Kwa ngũkũlyo ndũma. Eh, eh. Wamina ũthamba, wamina ũbrush mayo. Mm. Kĩu kya mwiso thamba kwoko, no thamba ũthyũ. Eh. True or false? True. We weeyĩthĩie aũme weewie makomelaa vaa kĩtanda kyumĩlawa. Ĩĩ. Na no vokomela nũla wakwĩe ũkomela ivu. Weethĩiũ. So yo na angĩ no ta maũndũ methĩawa o kũno ĩla mekalĩwa kuma ũmwe kũthi ũla ũngĩ, so nĩ kĩndũ ta sense, imagine. But no, twekana na makũlyo amwe. Ndũsenzia sano ndũsenzia. Alafu ndũsenzia. Alafu ĩ, ve billboard no nĩandĩkĩtwe vandũ. Billboard ĩsu yaandĩkĩtwe atĩ. Kethwa ndwĩsĩ kũsoma na kũandĩka, mhm, kuna namba ĩno. Sasa mtu ataelewa kana ewu. Ewu, yaani nĩ kũandĩkwa yandĩkĩtwe. Aha. Kethwa ndwĩsĩ kũsoma na kũandĩka, mhm, kuna namba ĩno. Yu billboard ĩsu nĩ ya ũũ. Ethwa ndwĩsĩ kũsoma. Na kũandĩka. Kuna namba ĩno. Kuna namba ĩno. Ai. Ũnamĩthĩĩwa nĩ ngamĩo nĩ nũndũ ĩ. Oba mtaani. Nũndũ If you don't know how to read and write, call this number. O ena sukulu ũkwĩvundĩsya andũ, that is one. Ena sukulu ũkwĩvundĩsya andũ. One thing, Masi ndũngwatya. Ehe. Mũndũ ndesĩ kũsoma na kũandĩka. Ũmwĩa, kethwa ndwĩsĩ kũsoma na kũandĩka. Kuna namba ĩno. Yu vu ũsomete, esomewa nũ. Ĩ billboard nĩ yoyo. Esomewa nũ. Andĩkĩte alama. Nanzanĩsye mũno. Ehe. Nũndũ ethwa ndwĩsĩ kũsoma, na vayo kũandĩka. Ndwĩsĩ ũsoma. Ndwĩsĩ ũsoma na ndwĩsĩ kũandĩka. Imaanisha yu ũthi na sana wĩsĩ ũsoma aka. Na yu ndũnamanya kĩla kĩndũ kĩandĩkĩte. Doesn't make sense. Doesn't make sense. Doesn't. If you don't know how to read and write, call this number. Mũndũ cia kwela. Billboard isu nĩ yo. Kwa kamizwa nĩ ĩngĩ. By the way, nĩ mĩsoa ĩngĩ. It's a useless billboard, nĩ mĩtu. Nũndũ mũndũ ũla ũtargetĩtwe nĩ mũndũ ũla illiterate. Yes. Na wĩmwĩa ketha ndesĩ kũsoma. Aha. Sasa, anyway. Ndesĩ? Ni kind so complicated, eh? Ĩĩ. Imaanisha yu nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ no na wathi na mũndũ wĩsĩ, manatha na wĩsĩ. Ndiye. Anyway, no we naelewa. Mũndũ ũcio yazwa na ĩngĩ na yũka ĩngĩ. Yũka ĩngĩ. Atwandĩkie kĩndũ kĩtonaeleka. Ehe. Anyway, karibuni. Kwa uni makulu yote kondienda kuma ũmũnthĩ. No, my expect, by the way. Ati, newie mukuna nasi, anasi kau. Anasĩie kakitĩ. Alikuwa anaweza uziaje? Please be nice. Be nice, be nice. But Akenya methaa maimanza vandũ va kwambĩlĩlya. Ni tabia zetu. Ona viola wathi unainiwe ni anaitwa nani huyu jamaa? Wewe unaini tabia za Wakenya. Ehe. O ila wetie mũndũ mbesa wakwĩa, hata ungeniitisha jana. Kwanza hiyo ni na sio. Naitwa Moyu kwanza. Naitwa Moyu, hiyo, hiyo. Na hiyo kwanza nina ngili isu yana. Hizo na kaza mbili ziezo. Ni tabia zetu, tabia za Wakenya. Na nĩwĩsĩ, o ta vingi sia Kenya. Akenya wamwĩte mbesa. Masi, kwa ndũmĩa 1000. Tolo kutumia 1000 nda. Wamwĩa ndũmĩa itano, itano. Nda. Okay, katika kutuma mbesa yo andũ me tofauti. Tolo tuma 1000 nda, ũngĩ akatuma 1030, ũngĩ 1027. 27. 27 na 28. O vandũ 27, 28. Na ũngĩ akaũtũmĩa ziana, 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 mpaka yĩsokya ngili. More sense. Kau nĩ wĩtwa sense. Aiwĩkĩe otilo. Karibuni sana. Tũkwatene vamwe nĩ kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩtindo. Na nĩ kya Athiani kama kawaida, mwĩthukĩĩsya twĩthĩwa tũkwathĩte 3 good hours of pure what? Pure niceness. Tũminĩke kwĩsĩla kwa page yitũ ya Facebook ya Athiani FM hyphen Wasya witũ vinya witũ. Alafu pia Instagram na Athiani FM Kenya. Kwĩsĩla wa Twitter handle ĩla nĩ @AthianiFM. Alafu pia utusubscribe katika YouTube yitũ, ĩla nĩ Athiani FM. Ia, mwĩthukĩĩsya twĩkwatene mbaka mwendo wa somo wa wĩoo. Twĩna syũki kĩtindonĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na twĩlika nthĩnĩ wa syũki sana nũndũ ũmũnthĩ nĩ kuhusu ma ex. We nũneenaa na ma ex maku? Yeah. Nũneenaa na ma ex maku? Tricky sana, eh? Ũla wasi wa madam ũkwenda ũtetheew'a. Mũũme ethĩte ainena na ex vakuvĩ kĩla mũthenya, kĩla mũthenya. Na nĩmatwaanĩte, na nĩmasyaĩte, na mekala nesa. Lakini mũka asĩ thĩna wake no wĩva? Mũũme wake atindaa anenete na ex vakuvĩ kĩla mũthenya. Na saa ingĩ mũũme nĩũmalaa akathi, na asyoka aimwĩa, "Nĩumaaĩtye so and so vandũ fulani." Nũndũ ũũ jamaa e ngalĩ. Aimwĩa nĩumaaĩtye ng'anya vandũ fulani, na nĩndĩ masyoka. So, madam ũũ, is it ex? Yu madam ũũ thĩna wake wĩva? Is it ex? Yes, it is. Is it ex? Yu thĩna wa madam ũsu wĩva? Nĩmasyokea na iya. Thĩna wa madam ũũ wĩva? Atumuta kwĩkala mekala nesa na mũũme maikosana. Yu ate ũkiuta kwĩthĩa aendaa kwa ex. Na nĩmanenaa mũno simũnĩ. Ngoja, ngoja. Ati aenda. Aendaa. Na ila ex wake ũkwenda ũi vandũ vaasa ta kambu, aimumaasya. Nũndũ jamaa e ngalĩ. Aimũtwaa kambu. Nũndũ kambu na maisyoka. Ala nũndũ jamaa nĩ ndia. Asyoka. Asyoka iwadi na yoka ya mũkai. Nĩumaaĩtye so and so vandũ vana. Na nĩndĩ twasyoka. Nĩ na Koki. Imagine. For example. Na nĩndĩ mwasyoka. Nĩ twasyoka. Ĩĩ, ĩĩ. Kumeyo. Kere? Ndawete robo wa kume ndi bataĩtye mavinda amwe mũũme nĩwenda na aisyoka yoko mwe nĩumaaĩtye Koki vandũ vana. Discussion. So yo akũlĩtye. Akũlĩtye, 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 ethĩa va yĩ kĩndũ kĩthĩaa kĩvo. Nĩ kyaũ maneeneaa kĩla mũthenya? Madam ũsu akũlĩtye. Kana ngũtavya kĩndũ kĩmwe. Mũndũ nĩwamina kwĩndũ syũki. Eka tũkitoli kĩmwe. Ex, mũsyaĩte ĩmwe. Ndola. Kwani kũsyaa Pe na connection ya akana. Right? Mũno kwenda saa ingĩ wĩsĩ ũneno na chao na mwana waku. Na no lazima wĩsĩle kula kwĩninya. You see? Na isi tuwetete ma ex ma aka. Tuko ndani ya Athiani. Joan Shikigwa, mamtaraji. Si maũndũ me sawa sawa. Wilson Musimi akasya opposite kwa Ngala Matinga, nthĩnĩ wa mĩtambo, Kamwana ka Kilili akasya tũmũkethesye mũsyĩ mwana imwe, Ben B wa Katanzola na onthe ma Athiani. Tuendelee. Ĩna Kĩtambio nĩ sponsor akasya tũsongete ĩmwe ngalĩko sya Thika. Jemo Savana akasya masena sana mwatinda na vamba kini Savana kinyozi tũsongete ĩmwe. Ũsu watie mũndũ mũka. Paundokwe. Wendelee. Ndisombe wa kunya bosi ya mũndũ waku. Ndikwatiwa kunya. Paundokwe tu. Niwe twanenge twendelee. Ngũtetheesye TikTok boy na George Mula. Nwangala. John Chalo, ngalĩko sya wapi? Ndanaweta ĩva, lakini ũtwĩthikĩĩsye, ũsĩ Ntampenda Chelsea. TikTok boy akasya Kitui Kabati, e nthĩnĩ wa mĩtambo. George Mulo akasya sana na masikete kai vandu voini Masinga mĩtambo yĩ loud kama kiongozi Basila. Saka Matinga aiti kĩtindonĩ sana twĩ vamwe. Sini ya mũndũ mũka. Ĩĩ nĩ ya mũndũ mũka. Ĩva. Ĩĩ. Ĩva. Morris. Ai, mũndũ kwenda Morris. Twendelee. Twende kazi. Katikati. Mũndũũme asome ũme. Twendei. Aya. Okay. George Mulo, Ndovoini Masinga, Julius Mulio, Vincent Shikuku, na ũla ũngĩ eĩtwa Tamoris Kathula. Twendelee. Simon the King. Twendelee. Shabiki to wa Kinyua Muthale, Michael Kiwonga, Terongai, Catherine Mutheu Tala, shabiki to wa Simon the King. Mweni. Oh, ni Mweni. Oh, kwaku. Kwa iya Mutheu, kwa iya Mutheu. Kwaku. Bubi Mungu tuakivyo kwa mama Mungu Stano na Masi. Jeff Mwema akasya ndo nĩ watumini aite ndani kama kawaida mwiso kwa Malikiti akasya Malikiti Machakoza tuko pamoja. Ũla ũngĩ etwa Lydia Muthama ako tiunda. Ben Zuo. Endelea. Bernard Wambua Malatani po. Kamwana ka Kilila akasya e nthĩnĩ wa mĩtambo ngalĩko sya Ũloe. Sya Ũloe. Jack Jackie, hi. Junior Elkana akasya masina sana mwatinda atasongere me kĩtindonĩ mali kĩtindonĩ Ben B wa Katanzola ijono akavole na onthe ma Athiani. Kisile David, Kisile Kakumuti mwenyewe. Benjamin Musimi akasya ngalĩko sya kwa Nguru tũsongete ĩmwe. Roy ũla waku. Roy wa Masi. Nonengiwe. Ningi ndanakunĩsya. Simu ya anakuya. Ndana kuna Zuba. I think alikuwa ameandika tu. Alikuwa ameandika. Oh, ilo nakuya the smartest, the well dressed journalist in East and Central Africa. We. That is somebody in love. Athi katika nini sino uno kwenda hii. Va. Ingi wa katika visa. Oh, anyway. Tambova kidogo mwĩthukĩĩsye ethani ndũavingu yani kwĩsĩla wa mĩtambonĩ ya Athiani FM nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩtindo. Kĩtindo. Na nĩ kya Athiani wĩna kwa Masi Mawĩa vamwe nake Estano Pupa Simba.